Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e fono he tau lilifu ekepule he aho i ne afi, kamata mo e tau fakamatalaaga ke lata ia mo e fakatufono fakalatalata fatifatiaga tupe tau taha mo e lagaki fakamua he pepa fatifatiaga tupe fakagahua mo e tupe moua ke lata mo e tau 2012 ke he tau 2013. Pehē e tau fakamatalaaga lilifu Palemia ko Toke Talagi, ko e tau manako lahi he fakatufono ke tumau e atihakeaga he motu, ti kua kitia foki e tau hikihikiaga kua fakatokatoka ke lata mo e tau tupe fakamole ia. Fiafia lahi a ia he talahau he lilifu Palemia he motu ha ko e tau fakaholoaga kehekehe kua taute ai ke lata mo e tau gahua mo e tau momoui tagata. Pete ia kua uka e tau gahua he onoono ki ai, ka ko e tau puhala ke hako ke fakamukamuka ke he tau gahua ke he vahā nai mo e tau tau ne loga i mua. Ko e totouaga fakamua ke lata mo e fakatufono fakalatalata nai ne kautū, mo e kautū foki e matakupu ke liuaki atu ke he komiti hakahaka matafakatufono ke kitekite ki ai. Ko e pale lā i ne nai, ne o atu mo e fakatutala ke he lilifu Palemia, ke he haana tau manatu he oti e fono i ne afi. Fiafia au ke ha mautolu fakatutala ke ti tuga ni he fakamaama atu, mo e fakamaama age au ke he tau lilifu he fono pule. Ne fakalilifu lahi au ke he ha lautolu tau manatu fakakite. Hagaao ia ke he tau fakatokatokaaga fakatufono ke taute he magaaho nei. Ke lata mo e ha tautolu tau tagata ne kua nonofo he kautū. Ko e tala ke he pepa tupe ka tuga ni he ha lautolu, ko e mena ni ne kehe mai ai he tau magahala kua mole. Kehe lahi e tupe, po ke tupe fakaaoga. Ko e tupe ia ke totogi e tau gahua he fakatufono, ti pihia foki e tau tagata i fafo he fakatufono tuga ni he iloa e tautolu ne taute he mahina December, $1.5 million. Ti ka ko e tau fakatokatokaaga ne toe ke lata ai mo e tau levekiaga he tau koloa he fakatufono, mau agaia ni. The principles ia, mau agaia ni. Ti ai fai e amaamanakiaga lahi au ke fai hikiaga e tau fakamena pihia he magaaho nei. Ha kua kitia e tautolu ka ha, ai fai kehe e puke tagata, ai fai kehe e tau mena ne kua kitia ai. Tuga e fakakite au, ko e mena ni ka ha ne kua tupetupe ki ai he falu magaaho, ko e exchange rate ke lata mo e oela. Mo e tau mena pihia. Ka ko e tau mena ne taute mai ke he tautolu ka ha ke leveki, mo e taute ki ai. Ko e mena ke ua aki, ne ha i ai taha e tau fakamatalaaga ka mena ka ko e fai levekiaga, po ke fai mena ke taute ke lata for private sector. Ne fa nofo au mo e manatu, ko e tau totogi he tau tagata kua mena o ke fai, $1.5 billion a ia ne fakamooli, ka fakamooli ke ha, ke mena, ko e mena fano ke fai tupe ia. Ko e mena liga fano ni ke ha ke he tau mau koloa he fakalata au. Ha ko e laulahi ka ha he tau tagata ko e o ke foki ke fai, ko e o ni ka ha ke fakatau mo e tau mau koloa. Ti ka pehē, ko e onoonoaga ia ka ha fakalaulahi. Ko e tupe ni ke lagomatai ke foki a lautolu private sector. Ko e tupe ke lata mo e tourism, ke lagomatai ki a lautolu private sector, tagata tā fale. Ti pihia ni e tau fale e ua ni ne vale e tautolu ke tā. Ko e tau lagomatai oti ia, directly, ke lagomatai ke tagata private sector. Ko e tala ke he tuga ia he fakamaama, tala ke he population. Loga lahi e magahala ha tautolu ne fa tala population, ko e momoko ha ia, ko e kelea ha ia. Oti mena taute. Ha i ai e tau fakatokatokaaga ne taute he tau fono he tau magahala kua mole. Ai gahua, i loto he tautolu ka. Lagomatai e tau tagata ke liu mai ke he motu, totogi e tau fea ha lautolu, totogi e tau mena, mena ne tupu, ne o mai ne lautolu, e falu ha lautolu ne nofo kua oti liliu ni. He magaaho nei, onoono lahi e fakatufono ki a tautolu ne fiafia ke nonofo he motu, ko e kakano ia. Onoono ne ko e population ni, fa ui a tautolu ka ha, ko e heigoa e fakatokatokaaga ne kua taute ke lagomatai e tau tagata ha tautolu he motu. Ko e tau mena ia ne taute e tautolu ke he tau vai, mo e tau hila, mo e tau. Talia he tau faahi tapu nei, ti tuga pehē he magaaho nei, ko e tau mena fa mahani ia. Ko e tau a tautolu ka ha ke pehē ke onoono. Oi, ko e monuina ha ia ha tautolu, ha ko e tau mena ia ne kua taute e tautolu ke lata mo tautolu. Ko e mena kua ua aki, ko e tau totogi e tau tagata, ti ko e mena fono mo e tau tagata gahua. Ti pehē a lautolu, ko e taha a mena ia ha lautolu ne manako ki ai, ti ko e taha kakano ia ne taute, ti ko e tala ha tautolu ke pehē ke puke tagata ha tautolu kautū. Ko e heigoa e fakakanoaga, ko e taha fakakanoaga ia ne kua taute e tautolu. Ko e heigoa e fakakanoaga ke he tau mena ha tautolu ke lata mo e tau tagata ne fiafia ke nofo he motu nei, leveki e tau koloa ha tautolu kautū. Ke moua atu mai hila haau, ke moua atu mai vai haau, ke hake a ke fale gagao, moua atu e tau tegavai, mo e tau, ha? Fanogonogo foki au ne afi, falu a tala ha i fau. Kū e tau koloa, ti pehē, ai maama ki a au, ha ko e mena fano ki the regional department, ti pehē ke, ko e pehē a mutolu ke kū e tau koloa, ai fai tupe. Ka ko au ne pule ke tupe, ai iloa nā he tupe nei a mutolu ne fa tala ki ai. Fakamaama mai la, ko e heigoa e kakano. Ti iloa mai au ka ha, ko e tala noa ni, ka e o mai ke hūhū ki a au, ke tala mai ki a au ke pehē, kū e koloa he mutolu mena, tuga e tau vai pamu namu. Ui e faahi malolō tino ki a au. Ai ti ata a lautolu he fai tupe, ti pehē ko hai ne lata ke he mutolu he fai tupe. Tau ka mole, ai ke tau nei. Ti pehē kau, ko e pihia ni ke he tala logona. Ti pehē, ko e vai pamu ke lata mo e levekiaga he tau momoui he tau tagata ha tautolu. Ko e heigoa e fakatokatokaaga he fakatufono ke pehē ai fai tupe ke age ke taute e fekau nei? Ka ko e lata tonu ke leveki ke he tau momoui he tau tagata ha tautolu. Ti pihia ni e tala foki ke he tau tiga vai. Ka kū, ko e nonofo ke hā ke pehē kua kū tei. O mai ke tala ke he fakatufono, po ke taute e tau ata tuga ne kua fakatokatoka e lautolu. Po ke tau koloa gahua. Tuga ia he iloa e tautolu he magaaho nei. Onoono a tautolu ke he tau peleoafi he fakatufono, falu peleoafi kua ai lata ke holo mo lautolu. Replacement policy ha tautolu ne taute he fonoaga he tau HODs, mena. Ko e tau peleoafi ha mutolu ne kua iloa kua nākai haohao mitaki ke he tau tagata ne fakaaoga. Kua lata ke replace. Ko e tau peleoafi ha tautolu ke replace mua. Toka e tau mena ne toe ke he fakamui. So ko e tau mena haia ni ne fiafia au ke he fakalaulahiaga he haaku fakamatala. Ke lata mo e ha tautolu a tupe moua mo e fakamole ke lata mo e tau gahua ha tautolu a tū. Manako foki e fakatufono he aho ke fakamaopoopo e tau pepa nei ato hoko e matahiku he mahina ha Iuni he tau nei. Ko e taha tagata hau ke he motu mai he tau motu kehe, kua amanaki ke fano kehe a ia mai he motu, ha ko e tau poaki he fakatufono. Ko e fuata nei ne hukui foki e ia a Niue ke he tau feua sipote ka kua amanaki a ia ke tuku fenoga kehe mai he motu, ha kua nākai o tatai e fakaholoaga haana mo e tau matafakatufono kua fakatokatoka ai. Pehē e Ikipule he faahi gahua ke he tau tagata mai mo e o ke he motu, ko e Lilifu ko Toke Talagi, ko e tau lekua ha kua nākai o tatai e tau maveheaga mo e tau poakiaga ke he hoko mai aga he tagata nei ke nofo he motu. Kaeke kua uka e tau faga tagata pihia, ai tei manako ke liliu a lautolu ke o mai. Ko e taha na fakatokatokaaga ia ke maama he tau tagata ne toe. Kaeke kua o mai a lautolu. Ka lagataha ni, ti kaeke kua nākai taute fakaholoaga ha lautolu fakatatai ke he tau mena ne kua manako a ia, mo e tagata ne sponsor a ia, ko e lagataha ni. Ai liu foki. Ko e kakano ia ti pihia e fakatokaaga ia. Kua manako e tagata nei ke moua e taha tagata kehe foki ke leveki a ia po ke sponsor a ia ke liu mai ke he motu ka e nākai talia he kapeneta. Ai la hoko ia au ke he vala ia. Ko e tala agaia nai mo e ka pehē, poakiaga haaku ke he Director, ai liga talia au ke he mena. Ai la hoko ia ke he vala ia ke pehē fano a tau mena. Ko e tala agaia nai tau ai mo e fano tagata, ti pehē ia liga. So, ko e mena ia haaku a manatu he magaaho nei, toka la haaku ke hoko ke he mena ia, to kitia mo ia, ka ai haaku onoonoaga he magaaho nei. Kaeke kua hau e tagata ti uka, ko e mena taha ia ni ke tupu. Kaeke kua liu mai. Ti ko e taha mena foki ha ne lali ke fakaako ke he tau tagata ne toe. Ka o mai a lautolu lagataha ni. Ka ai ni kau fakataha mo e sponsor ne mena ko e o ni, ko e o fakaoti nei. Pihia e kakano ha lautolu ne taute e fakatokatokaaga nei. Ko e falu a tau manatu kua fakakite, mua atu ke he falu a tau tagata he motu, hagaao ia ke he fifiliaga ia ha ko e hūhū foki. Ko e taute pihia ka ha ko e taha he tau ekepule ne tamai a ia ke he motu? Ko e kakano ia ne fakamaama age au ke he takitaki leoleo, ko e Chief Immigration Officer. Ko e mena pihia e tau tagata oti, ne fakatoka ai e mautolu he magaaho ne taute ai e fakamooliaga he matafakatufono foou. Ne ui e mautolu, ne talaage ki a ia ke ui e tau tagata ne o mai. Ko hai ni e tau sponsors, ti pehē au ki a ia, ko e heigoa e tau fakatokatokaaga ha lautolu mo e tau sponsors, ha kua tiaki tei e tau sponsors tuai. Ti pehē a ia ai mahino mitaki, ti pehē liliu ke he tau original sponsors. Ha ko ia nei e ha mautolu a iloaaga, ko e tau original sponsors. Ti pehē ne fakatokatokaaga ke lata mo e tagata nei. Kua liuaki ni ke he tau original sponsors, ka talia he tau original sponsors, talia ke nonofo. Ai talia he tau original sponsors, kua fekau ni ke liu. Nākai ni ko e tagata nai he talahau e Lilifu Palemia kua fai tauteaga pehē nai, ka e pihia foki ni falu a tau tagata o mai mo e manako ke nonofo ke he motu. Ka uka he hau fakapā. Ko e heigoa e mukamuka he hau ke ua aki? Ti manatu foki au ke fakakite atu pehē ni, ai ni ko e fakamua e, ko e tauteaga la ia ai, he fakaholoaga ai. Nākai ke he taha magafaoa ne fekau ke liliu ki Toga, he tau magahala kua mole. He uka pehē e tau fakatokatokaaga. Ka kua a lautolu e tau sponsors, mamafa fēfē ha laua tau poakiaga ki a lautolu, ka ta mai a lautolu e tau tagata ti ai o tatai e tau pulega ne kua ta mai ai a lautolu. Ko e taha mena ia ne fakatutala au mo e Chief Immigration of Chief Police. Ko e kitia au he magaaho nei, ai fai fakatokatokaaga ne iloa he fakatufono he tau tagata ne lagomatai ke mai, mo e tau sponsors. Ko e tuku pehē ka ko e talia noa ni ke sponsor, ti talia ni mo e ke mai. Ti mafola e tau mena oti, kaeke kua mafola e tau mena oti. Ka kaeke mo e ka fai mena tupu pehē nei, ti ko e lagaua nei, vakanateu ko e lagatolu a nei, he tau case pehē. E, ko e magaaho ia ka o ke kumi, ko hai e tagata ne lata ke sponsor. Ti tuga foki ni e taha fakatokatokaaga ne onoono a tautolu ki ai. Nākai fiafia au ke hiki e tau sponsors. Hoko mai tagata i nei, ai ni fiafia hiki. Ai ni fiafia, ai talia oti, ai maeke a tagata ke hiki fakahanoa pihia. Fekau ni au ke liu, onoono mai ia ko e maeke a tagata ke fekau ke liu mai, ha ko e tau mena ia. Ka ko e fakatokatokaaga ne kua lata ke taute, ti manako ke taute magaaho nei. Ke taute taha maveheaga between the sponsor mo e tagata ne sponsor. Ke iloa mahino e tau fakatokatokaaga, tau maeke a tagata ke talia ke hau ke he motu nei. Ko e tagata nai kua lauia e fifiliaga ki ai, kua amanaki a ia ke tuku fenoga kehe mai he motu he faahi tapu ka hau. Ko e fifiliaga he matakau kilikiki lahi he motu, kua fai fakailoaga ke he tau tā kilikiki he tau fifine ke he launi fakamua, ke he tau matakau kua nākai fakaoti e tau feua kilikiki ha ko e uha. Ko e fifiliaga he Niue Kilikiki Federation ke uka ni e tau matakau ne fā kua lauia ke he taofiaga he tau feua ha ko e uha. Kehe mai e fifiliaga nai he matakau kilikiki he motu, mai he komiti he tau fifine, kua fifili ke liliu ke tā e tau matakau ne fā. Ko e tau fakailoaga nai kua fakakite ke he fono he tau kui he tau matakau kilikiki oti he tau fifine he motu, mo e fai manatu kua nākai fiafia ke he tau fifiliaga nai. Ko e fakahikuaga kua tuku atu ke he tau matakau kua lauia ke he fifiliaga ke tohi e tau manatu hagaao ke he fifiliaga he matakau kilikiki lahi ha Niue. Pete ia kua nākai la fai fakaotiaga ke lata mo e tau matakau ne fā, ka e amanaki ke matutaki e launi ke tolu aki e tau feua kilikiki he tau mamatua fifine ke he faahi tapu nai. Ko e afiafi nai foki kua amanaki e komiti he matakau kilikiki lahi he motu mo e tau mamatua fifine ke liliu onoono ke he tau matafakatufono. Lagakina ha ko e tau fifiliaga ke he matutakiaga he feua kilikiki he tau fifine ha Niue. Kua hoko mai tuai e tau magaaho ke liliu kitekite ke he tau tupe ha Niue, kua moua ke lata mo e fakaholoaga ke he puipuiaga he tau gagao HIV mo e STI. Ko e tau tupe nei ne kua moua i lalo hifo he Pacific Island Response Fund, ne kua fakatupe he AusAID 28 e miliona tālā Australia, ke tufatufa ke 14 e atu motu he Pasifika. Ko e tau tupe ha Niue ne kua moua ko e 120 e afe tālā he tau mo e 75 e pasene he tau tupe ia kua fakaaoga he Faahi Malolō Tino ke he ha lautolu a tau fakaholoaga mo e fakaaogaaga e vala ne toe. Tokoono e matakau mai he tau maaga ne kua moua lagomatai ke he tau kua mole. Hoko mai tuai e taha pulotu mai he SPC ko lautolu ne kua leveki ke he tau tupe nei, ke fakakia kua hoko ki fē e tau fakaholoaga he motu. Ko e onoono ke he fakaholoaga ka hoko mai ke he magaaho nei, he liu ke kumikumi atu ki a lautolu, ha i ai ke he tau magaaho kua mole, valu mahina kua mole, kua fita e fakamooliaga ma lautolu, mo e tau matakau nei, kua saini tuai e tau laupepa ke amaamanaki ke fakagahua e fakaholoaga ha lautolu, tuga e puhala ne tohi e tohi ole ke lata mo e tau tupe, ka kua kitia ke he magaaho fakamui, kua lali a lautolu ke hikihiki falu mena ikiiki, ti kua onoono ke kua tō tua tuai e fakaholoaga he nākai hagahaga mitaki ke hiki kaeke kua fai e amaamanakiaga a lautolu ke hoko mai foki he aho nei, nākai la maopoopo ia foki a lautolu a tau tohi hokotaki, ti nākai kitia ko hai mooli ne fakamooli ke he fekau nei ha mautolu. Mo e logona foki ai ko e pehē ko e nākai lahi e tau tupe ne age ki ai, ka ko e fuafuaaga nei ne age he fufuta tupe nei, ko e age ni ke he faahiaga he matakau, ke lata mo e tau fakaholoaga ha lautolu, ka kua hoko mai tuai e magaaho ke fakakia ai kua hoko ki fē e tau fakaholoaga, ti kitia ke he tapu nei, ha i ai e falu he tau fakaholoaga kua fita he oti ti maopoopo, ko e fakatali ke tohi e tau hokotaki, ha i ai e falu ne nākai la fita he kamata e tau fakaholoaga ka kua leva tuai age e tau tupe ikiiki nei ki ai. Mo e ha ha i ai foki falu a lekua ikiiki ha kua nākai kitia e tau receipt po ke tau hokotaki tupe kua fita he fakailoa atu ke he tau matakau nei. Ti kua amaamanaki a mautolu ke fakaotioti e fakaholoaga nei he tau aho kūkū i mua, ke maeke ke liu ke ole tupe atu ke he matakau nei SPC ke fakafano mai, ke foaki atu ki a lautolu ne manako foki ke fakaaoga e tau tupe pehē nei he tau magaaho i mua. Ko e mahuiga ke hohoko atu e tau hukui he tau matakau ke he tau fakaholoaga he faahi tapu nei, ke iloa e tau puhala ke taute e tau hokotaki, ke lata mo e tau tupe nei. Ko e manako ke iloa ko e fahia nakai e tau matakau ke fakaaoga e tau tupe mo e tau puhala ne kua maeke ke lagomatai atu. E, ko e mena ni ne fakatalitali a mautolu ki ai, ke iloa mahino mai he tau matakau ia kua hoko ki fē, ko e fahia agaia a lautolu po ke nākai la fahia. Kaeke kua nākai fakaaoga foki e tau tupe, ti maeke mai ki a mautolu fai gahua ke liu ke ole atu ke liuaki mai. Ha kua nākai maeke ia lautolu ke fakaaoga. Ha kua fita e tau laupepa he fakamooli ki ai he tau kamali, ti ko e amaamanakiaga ke maeke a lautolu, ha ha i ai e tau magaaho ke fakamooli ai, kua hoko ki ai e fakaholoaga ha lautolu, ka e hoko mai ke he tapu nei, nākai la maopoopo ia e tau laupepa nei, ha ko e amaamanakiaga foki ke fai mena a lautolu ka iloa mai he fakaakoaga nei, ke maeke a lautolu foki ke fakaaoga e tau tupe ke he falu a fakaholoaga nei, ti ko e ha ha i ai foki e taha ofisa ka hau he SPC, hoko mai he Aho Falaile, ke hau ke onoono ke he puhala ne fakaaoga ke he tau tupe nei, ti ko e pihia e fakaholoaga ha mautolu, mo e amaamanaki ke iloa foki e lautolu, nākai ko e tupe ni he Niue nei ne foaki mai ke lata mo e fakaholoaga nei, ko e tupe ta mai fafo, ti ha ha i ai foki e tau fakamooliaga ke he puhala ka fakaaoga e tau tupe nei, mo e liuaki atu ki a lautolu i fafo ke iloa kua fakaaoga fakamitaki e tau tupe pehē nei kua ta mai ke he motu. Talahau he faahi gahua pete ni kua fai hokotaki ke he ha tagata kua moua he HIV, mo e tokolalo e tau numela he tau STI ke he motu, ko e lali ke fakatumau ke tukutuku hifo e tau numela ia. Ko e manako ke moua he tau tagata e agaaga ke o atu ke kumi lagomatai, kaeke kua moua he tau gagao pehē nei. Ko e tau aho Tapu ke ua ke he tau mahina ha Me he tau tau oti, ne taute tumau e tau fakaholoaga he Ekalesia Kerisiano Niue, ke lata mo e tau lauga mo e tau alagatala ke he Atua, ke he fakaholoaga fakahigoa ko e Aho Tapu Fanau. Nākai hiki e matapatu manatu ko e aho he tau fanau, maeke ia lautolu ke tauteute e tau alagatala mo e tau lauga, ke fakamatala i mua he fakapotopotoaga mo e tau mamatua, mua atu ke he tau mamatua fifine. Kehekehe e tau lauga mo e tau fakaliliuaga ke he tua he tagata ke he Atua, ka e tatai agaia e kakano e tau manatu ke he taliaga, tuaga, mo e tau fakaholoaga he tagata ke he haana a agaaga tapuaki ke he Atua. Fuluola foki e tau fakaholoaga nei ke he tau tau oti, ha kua laulahi e tau lauga kua fakahakehake mo e fakaaue ke he tau mamatua fifine. Falu tau fakaholoaga ke lata mo e aho he tau mamatua fifine kua hiki mai he aho Tapu kua mole ke he faahi tapu nei. Kua ke he ha tautolu a tau vala tala tutupu ke he afiafi nei. Kua tō lahi e mafola he tau fakafekauaga he maaga ko Makefu ke he aho Faiumu he ha lautolu a aho fakatātā. Tokologa foki a lautolu ne kua evaeva atu ki Makefu ke kau fakalataha ke he tau fakaholoaga he maaga. Kua olatia e tau fua he fonua, tau koloa gahua lima he tau fifine mo e fiafia e tau tagata kua mamata atu ki ai. Ko e tau fale kua fakatūtū ke fakafua tau kai loga mo e falu matakainaga kua fenoga mai he tau motu kehe ke kau fakalataha ke he aho lahi he maaga. Talahau e tau tagata he maaga kua lahi tupetupe ha kua lahi uha kua tō ke he pouli he pō mo e magaaho pogipogi. Ka e fakaaue ha kua afua mitaki e aho. Ko e taha feua ne kua kehe mai he falu a fakatātā foki, ko e feua laga uga he maaga, ne kua fakagahua tali mai he tau 1992, ti fakatumau agaia ni ke mahuiga mo lautolu ne kua kitekite ki ai. Kua puhala atu foki e tau fakaholoaga ke fakatātā e tau koli mo e tau lologo, ne kua kitia e mahifi he matakau fifine a Peniamina ke he tā he tau ukulele. Kua kumi lagomatai pauaki a lautolu ke moua e tau fakaakoaga ke maeke ke fakatātā ke he aho. Fuluola foki e tau koli fakatātā mai he tau hologa kua tutupu mai he tau tagata he maaga ko Makefu. Kua kautū e tau gahua Makefu mo e hagahaga atu mo e amanaki ke loga atu foki e tau aho fakatātā ke he tau aho i mua. Hanā ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei, nonofo ā mo e mafola.